ᱧᱮᱞ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱳᱢᱟᱱᱴᱤᱠ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱳᱴᱤᱵᱷᱮᱥᱚᱱ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱨᱫᱽᱱᱟᱠ ᱮᱞᱵᱟᱢ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱸᱪ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱸᱪ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱯᱭᱟᱨ ᱞᱮᱱᱫᱤ, ᱯᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱚᱵᱫ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱭᱟᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱩᱦᱟᱵᱵᱟᱛ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱚᱵᱫ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱩᱦᱟᱵᱵᱟᱛ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱚᱪᱟ ᱥᱤᱠᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱞᱤᱡᱽ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱶ ᱜᱮᱯᱮ ᱯᱨᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱛᱚ ᱯᱞᱤᱡᱽ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱥᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱫᱟ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱮᱢᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱫᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱥᱟ ᱯᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱤᱞ ᱫᱷᱟᱲᱠᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱭᱟᱨ ᱯᱟᱜᱚᱞ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳᱼᱵᱟᱵᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱯᱷᱤᱨ ᱵᱷᱤ ᱢᱤᱫ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱛᱚ ᱯᱞᱤᱡᱽ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱜᱟᱨ ᱭᱟ ᱯᱷᱤᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱱ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱞᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱱᱟ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱛᱚ ᱯᱞᱤᱡᱽ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱭᱟ ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱟ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱫᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱛᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱥᱟ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱳᱠᱮ? ᱟᱨ ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱡᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱥᱟᱹᱧ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱥᱠᱮ ᱞᱤᱭᱮ ᱥᱚᱨᱤ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱯᱞᱤᱡᱽ ᱤᱧ ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱥᱴᱨᱟᱭᱤᱠ ᱮᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱮᱥᱮᱢᱮᱥ ᱭᱟ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱨᱮ ᱠᱚᱞ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱭᱟ ᱯᱷᱤᱨ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱵᱷᱤ ᱠᱚᱞ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱮ ᱟᱱᱫᱟᱨ ᱤᱧ ᱰᱤᱞᱤᱴ ᱠᱟᱛᱟᱢᱟ, ᱳᱠᱮ? Thank you so much. ᱠᱟᱸᱪ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾